ເມືອງສະໜາມໄຊໃນມື້ນີ້ ດ້ວຍເຫັນກຽດ ວັນທີ 17 ທັນວາ 2025 ທີ່ຫ້ອງວ່າການປົກຄອງເມືອງສະໜາມໄຊ ແຂວງອັດຕະປື ໄດ້ຈັດພິທີເຜີຍແຜ່ນິຕິກຳວ່າດ້ວຍການຕິດຕາມ, ກວດກາ ແລະ ການແກ້ໄຂບັນຫາແຮ່ຄຳຕົກຂອນ, ຫີນ ແລະ ຊາຍໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ. ເປັນກຽດເຂົ້າຮ່ວມຂອງທ່ານ ພອນປະເສີດ ທອງສີທະວົງ ຮອງປະທານແນວລາວສ້າງຊາດແຂວງອັດຕະປື, ທັງເປັນຫົວໜ້າຄະນະໂຄສະນາສຶກສາອົບຮົມການເມືອງແນວຄິດ ແລະ ເຜີຍແຜ່ນິຕິກຳ, ມີຄະນະຮັບຜິດຊອບຂັ້ນແຂວງ ແລະ ເມືອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີ, ຜູ້ເຂົ້າຮ່ວມໄດ້ຮັບຟັງການເຜີຍແຜ່ຄຳສັ່ງເລກທີ 06/ນຍ ແລະ ຄຳສັ່ງເລກທີ 06/ຈຂ.ອປ ວ່າດ້ວຍການຕິດຕາມ, ກວດກາ ແລະ ການແກ້ໄຂບັນຫາແຮ່ຄຳຕົກຂອນ, ຫີນ ແລະ ຊາຍ ຕາມບັນດາສາຍນ້ຳ, ຮ່ອງຫ້ວຍ ແລະ ການຄຸ້ມຄອງການຂຸດຄົ້ນແຮ່ທາດຕ່າງໆໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ ແລະ ໃນຂອບເຂດທົ່ວແຂວງອັດຕະປື. ເຜີຍແຜ່ແຈ້ງການເລກທີ 804/ຫສນຍ ເລື່ອງທິດຊີ້ນຳໃນການຜັນຂະຫຍາຍຜົນກອງປະຊຸມກົມການເມືອງ ຮ່ວມກັບຄະນະເລຂາທິການສູນກາງພັກ ກ່ຽວກັບການແກ້ໄຂບັນຫາການຂຸດຄົ້ນຄຳຕົກຂອນໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ. ເຊິ່ງເນື້ອໃນບັນດານິຕິກຳສຳລັບແຂວງອັດຕະປື ເຈົ້າແຂວງອອກຄຳສັ່ງໃຫ້ຢຸດຕິຢ່າງຖາວອນໃນການອອກອະນຸຍາດໃຫ້ຂຸດຄົ້ນແຮ່ຄຳຕົກຂອນ ແລະ ຂຸດຄົ້ນຫີນແຮ່ຊາຍທີ່ຕິດພັນກັບແຮ່ຄຳຕົກຂອນທຸກຮູບແບບໃນຂອບເຂດທົ່ວແຂວງ, ໂດຍມອບໃຫ້ພະແນກການທີ່ກ່ຽວຂ້ອງຂອງແຂວງ ແລະ ອົງການປົກຄອງເມືອງຫ້າເມືອງຈັດຕັ້ງປະຕິບັດ, ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ບັນດາພະແນກການ, ກອງບັນຊາການ ປກຊ, ປກສ ແລະ ອົງການປົກຄອງເມືອງຫ້າເມືອງໃນແຂວງອັດຕະປື ສ້າງເງື່ອນໄຂທີ່ເປັນຊ່ອງວ່າງໃນທຸກຮູບແບບທີ່ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ແກ່ການຂຸດຄົ້ນແຮ່ຄຳຕົກຂອນ ຢູ່ເຂດຫ່າງໄກສອກຫຼີກ ໃນເຂດອ່າງນ້ຳທີ່ເປັນໂຄງການພັດທະນາ ທີ່ນ້ຳຈະຖ້ວມ, ສ້າງເປັນໂຄງການພິເສດລວມທັງການດູດຫີນແຮ່ ແລະ ຊາຍ ທີ່ນຳໃຊ້ຕະແກງ, ກົນຈັກ, ໂຕະຮ່ອນ, ເຄື່ອງມື ແລະ ອຸປະກອນຕ່າງໆ ຕາມແຄມສາຍນ້ຳ, ແມ່ນ້ຳລຳເຊ, ຫ້ວຍນ້ຳຕ່າງໆ ເພື່ອຈຸດປະສົງຂັດຈອນເອົາແຮ່ຄຳຕົກຂອນຢ່າງເດັດຂາດ, ພ້ອມໃຫ້ມີການດຳເນີນມາດຕະການຢ່າງເດັດຂາດຕໍ່ຜູ້ທີ່ຝ່າຝືນຄຳສັ່ງ, ຖ້າພົບເຫັນແມ່ນໃຫ້ຍຶດຊັບ, ຍຶດຂອງກາງ ແລະ ພາຫະນະທີ່ໃຊ້ກະທຳຜິດນັ້ນ ເຂົ້າເປັນຂອງລັດໄດ້ທັນທີ. ໃຫ້ມີການດຳເນີນການສືບສວນສອບສວນ ແລະ ກວດກາຄືນຄວາມຮັບຜິດຊອບທາງການເມືອງຂອງບັນດາຂະແໜງການທ້ອງຖິ່ນ, ພະນັກງານ ແລະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຂອງລັດທີ່ມີສ່ວນກ່ຽວຂ້ອງ ແລະ ອຳນວຍຄວາມສະດວກໃຫ້ມີການລັກລອບ ແລະ ດຳເນີນການຂຸດຄົ້ນຄຳຕົກຂອນ. ພ້ອມນັ້ນ, ຖ້າຂະແໜງການທ້ອງຖິ່ນ, ການຈັດຕັ້ງ, ຜູ້ປະກອບການ ຫຼື ບຸກຄົນໃດ ຫາກມີການຂັດຂວາງ, ບໍ່ໃຫ້ການຮ່ວມມື, ກົດໜ່ວງ, ຖ່ວງດຶງ, ສວຍໃຊ້ໜ້າທີ່ ແລະ ສ້າງຄວາມຫຍຸ້ງຍາກໃນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດທິດຊີ້ນຳດັ່ງກ່າວນີ້, ແມ່ນໃຫ້ດຳເນີນມາດຕະການຢ່າງເຄັ່ງຄັດ ແລະ ເດັດຂາດ ຕາມກົດໝາຍ ແລະ ລະບຽບການ.